Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, арҵаҩы, ааӡаҩ Сира Миха-иԥҳа Аҩӡба диит Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭа аԥсуа ҭаацәараҿы. Сира дхәыҷы аахыс леиҳабацәа еснагь ҿырԥшыс илыман. Миха Аҩӡба иныҟәигоз аԥсуара, аҵас, ақьабз ихшара рзы имҩақәҵаган. Сҭаацәа исдырбоз сықәныҟәаны, убас сызҳаит аԥсуа қыҭаҿы. Ашкол ашҟа сцара аамҭа анааи, ҳәарада, ҳқыҭаҿы иҟан абжьаратә школ, убраҟа актәи акласс ашҟа сцеит, иара убри ашкол сагьалгеит. Аԥсҭазаараҿы акагьы баша иҟалаӡом. Сира ашкол даналга, аҳақьым изанааҭ лҽазылкит, аха усҟан иҟаз аконкурс ахьырацәаз иахҟьаны даанамхәеит. Ашкол саналга, ну, раԥхьа амедицинахь схы сырхарц цәгьа исымбо, аԥышәарақәагьы сҭеит ари Аҟәатәи амедицинатә ҵараиурҭаҟны, аха конкурсла срымшьҭит. Зегьы аԥышәарақәа зегьы сҭеит, аха конкурсла срымшьҭит. Избанзар, ну, изааӡарызеи ус, џьара аӡәы дсыхцәажәаны, мамзаргьы сара сзыҳәан аӡәы акы иҳәаны акәымкәа, ус сара схала сҭалоит ҳәа сцеит. Егьыс аԥышәарақәа зегьы сҭиит. Ианаму, аҩны саанхеит. Ашкол сахьынӡаҭазгьы сара даара сазҿлымҳан абри акультура, аԥсуа шәақәа, аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа, акәашарақәа, ақыҭақәа рышҟа иныҟәон убасҟан иаҳа ансамбльқәа, жәлар рашәаҳәаратәи рыкәашаратәи ансамбль, агьи атеатр. Убарҭ зны илеины аконцерт аныҟарҵалак ашьҭахь, чмазарак еиԥш, убриаҟара исхазгон бзиа ахьызбоз аҟынтәи, бзиа ахьызбоз, сахьызҿлымҳаз аҟынтәи. Убри аамҭазы убас иҟалеит, лара лҽыззылкыз акәымкәан, амузыкатә хырхарҭа лхы адылкылт. Усҟан ианлыдыргала, жәлар рмузыка аҭҵаареи амилаҭтә рҳәагақәа рҿы лхы аԥышәара лҽазылкит. Аҩны сшыҟаз, Малиа Каки рыцҳа дыԥсхьеит, дыҟаӡам. Еицырдыруаз акәашаҩ, хореограф, қыҭак ҳаицатәын иареи сареи. Бара аҟазара былоуп, иҳәеит, ара баша аҩны бызтәои, Аҟәа сара бызгоит, срацәажәоит, Аҟәатәи акультуратә ҵараиурҭа бҭасҵоит ҳәа сеиҳәеит. Ну, сазыразхан, симаны дааит. Убасҟан директорс иҟаз Қаԥшь Анатоли Семен-иԥа, ну, сахьаԥсуаз аԥсуаа иаҳа рыдкыларазгьы иаҳа ирызҿлымҳан, срыдыркылеит аоркестртә ҟәшаҿы. Убраҟара ҳаибадырит, убраҟа иара аҽны зыҽны снеиз аҽны ҳаибадырит Роза Чмагәыԥҳаи сареи. Ҳагьеиҩызцәахеит, убриаҟара ҳаиҩызара нас аиуарахьы ииасуама уҳәо аҟнынӡа, хышықәса аҵара еицаҳҵон, шьымҭанла ҳаиқәшәон, уахынла ҳанеиԥырымҵуазгьы, ма лара лҿы саангылон, мамзаргьы сара сҟны даангылон, убас аамҭа ҳхаҳгеит. Ну, аҵара хышықәса раамышьҭахь ибзианы салгеит, диплом ҟаԥшь ала, иара ибзианы сахьалгаз аҟнытәи Розагьы даанрыжьхьан уи аучилишье аҟны, аҵараиурҭаҟны аусура. Саргьы саанрыжьит рҵаҩык иаҳасабала аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рырҵара, аҿар рырҵаразы. 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәан усҟан Аҟәатәи акультуратә ҵараиурҭаҿы иӡбан амилаҭтә рҳәагақәа рыла аԥсуа милаҭтә оркестр аԥҵара. Аҵара анаҩсангьы Сира дрылахәын уаҟа имҩаԥысуаз ақәгыларақәеи аиҿкаарақәеи. Лассы-лассы лҩызцәагьы ларгьы еиуеиԥшым афестивальқәа рыҽрыладырхәуан. Нас хәыҷ-хәыҷы еицырдыруа аԥсуа композитор Кәасҭа Ченгелиа. Убасҟан нас ҳҟазарақәагьы идыруан, Роза дидыруан ибзианы, убри аҟнытәи Гәдоуҭа еиҿикааны иман ансамбль Риҵа. Ражден Гәынба ибзоурала, убасҟан Венгриаҟа ацара азыҳәа ааԥхьара ҟан, Фазиль Искандер изкны убраҟа ахәылԥаз мҩаԥыргон. Ирҭахын аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыла еиҿкааны ансамбль агара. «Риҵа» иалахәызгьы ҳара аучилишье аҟнытәи дҳаҳәаны ҳәа акәым, иҳаҳәаны, ҳаиманы Венгриа ҳцеит, убасҟан еицыз, еицырдыруа, зыԥсҭазаара иалҵхьоу, зегьы абжеиҳарак рыԥсҭазаара иалҵхьеит, убасҟан еицыз уи Сергеи Џьгәыдуа, уи Анатоли Хагба, Педрат Багателиа, аҿарпын рҳәаҩгьы, ҳазегьы ҳаицны Венгриа, убри раԥхьатәи абас нхыҵҟа ацара, убарҭ Кәасҭа ибзоурала убри ҳцаны ҳааит қәҿиарала. Аҵараиурҭа усҟантәи адиректор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Анатоли Қаԥшь иԥсҭазаара даналҵ, Аԥсны жәлар рартист Едуард Бебиа директорс аусура далагеит. Араҟа аԥсуа милаҭтә культура иазышьҭаҵаз ауасхыр аҽарҭбаауа иалагеит. Усҟантәи аамҭазыҳәаны Едуард Уаҳаид-иԥа Бебиа иҵара хыркәшаны Москвантәи балетмеистерк иаҳасабала, хореографк иаҳасабала Аҟәатәи иара убра аҵараиурҭаҟны аусура далагеит. Аха Анатоли Семион-иԥа Қаԥшь иԥсҭазаара даналҵ, Едуард Бебиа еиҳабыс, нас аҵараиурҭа напхгаҩыс дарҭеит Едуард Бебиа. Дарӷьажәҩан дивагылан убасҟан Чекмезова Римма Михаил-иԥҳа, завучс дыҟан. Сара иахьагьы схырхәаны иҭабуп ҳәа дара рышҟа, рыхьӡала исҳәар сҭахуп. Иахьа аусураҟны акыр сыцхраауазар, исыцхраазар, убарҭ исдырбаз, сызқәырҵаз амҩала иахьагьы аус зуеит аҵараиурҭаҟны. 1977 шықәсазы акультуратә ҵараиурҭаҿы лҵара анахлыркәша, иара уаҟа рҵаҩыс-ааӡаҩыс лусурагьы хацлыркит. 1977 шықәсазы ансамбль «Гәында» анеиҿкааха аҽны инаркны, Сира дарӷьажәҩан длывагылеит лҩыза гәакьа, аҭыԥҳацәа рансамбль анапхгаҩы, уажәы Аԥсны жәлар рартист Роза Чамагәуаԥҳа. Убасҟан афилармониаҟны аус иуан Мами Берикашвили ҳәа днаганы, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ақырҭцәа усҟан, уара ишуҭаху еиԥш, иуҭаху зегьы руӡомызт, аха Аргун министрс даныҟаз, Едуард Уаҳаид-иԥа иара егьи еицәажәаны, абри еиҿкааны иҟаз аоркестр данахәаԥш, сара, иҳәеит, аҭыԥҳацәа рымацара алархәны, убас афилармониаҟны ишьақәҳаргылап ансамбль «Гәында» ҳәа. Иара убри иалаз ҳазегьы ҳшалаз афилармониаҟны ҳадырҵеит. Убри нахыс аҵараиурҭаҟны аусурагьы, «Гәындаҟны» аусурагьы еилаҳагӡон. И Роза Чамагәуаԥҳа лнапхгарала, лара напхгаҩыс, амузыкатә напхгаҩыс дҟаҵаны, убри «Гәындаҟныгьы» аус еицаауан. Ну, аҵараиурҭаҟны, ҳәарада, аусура аинтерес ду ацын, аҿар рааӡара, иара усҟантәи аамҭазгьы, иахьагьы убарҭ убасҟан аҵара зҳарҵоз урҭ уажәшьҭа ихәыҷқәаӡам, иахьагьы аимадара ҳабжьоуп дареи ҳареи, ҳаиқәлацәаны еицҳазҳаит аҟнытәи дареи ҳареи, нас аиҩызцәа реиԥш убас абыржәгьы аимадара ҳабжьоуп. Усҟан зынӡа иқәыԥшӡаз арҵаҩратә коллектив аҵараиурҭаҿы имҩаԥыргон еиуеиԥшым ақәгыларақәа. Аҿар алархәны, Ашықәс ҿыцызтәи ахәылԥазы, мамзаргьы акомсомол иазкны имҩаԥыргоз ахәылԥазқәа, мамзаргьы иара акомсомол имҩаԥнагоз ақалақьтә, республиканск, республикатә аҟнытәи иҳаԥхьаны ҳаналадырхәозгьы ыҟан. Убарҭ зегьы қәҿиарала иахьабалакгьы имҩаԥаагон, иара аҵарагьы инацҵаны, жәлар рмузыкатә рҳәагақәа гәыблрала идыркны, гәыблра дыркны иҳааӡон, аԥхьаҟатәи акультура иҵегь иацызҵаша, ҳкультура ашьҭыхразыҳәан аҿар рааӡара ҳнапы алакын. Дара еиҵарааӡеит ҳаԥсуа культура ихьтәы шьаҟаны иаҵагылаз арҿиаҩцәа, аҟазацәа. Аҵарааӡареи аҟазареи иахьеилашуаз акультуратә ҩны иаԥхьагәаҭаз ахықәкы қәҿиарала инанагӡо иаауеит. 1992 нанҳәа 14 рзы ақырҭуа исовет мчра ҳтәыла ианалала аҽны инаркны, Сира Аҩӡыԥҳа лыԥсеиԥш бзиа илбоз аусурахь дҭымҵит. Ԥсуа қьабзла, ҵасла иааӡаз аԥсуа ҭыԥҳа лхы илзадымкылеит лҳәынҭқарра абираҟ анахыхха аҽны инаркны аусура лҭыҵра. Аибашьра ианалага, ҳәарада, раԥхьа ақалақь ианалала афлаг хыхны инкарыжь нахыс, убри аҽны нахыс, сара аусура уаҳа сҭымҵӡеит. Ателефон дысзасит завуч Чекмезова, усура бзымааи лҳәан, я говорю, иарбан флагу сызҵатәаны аус изураны иҟоу ҳәа. Аха убри аҽны инаркны, даара иуадаҩхеит, саҳәшьеи сареи Аҟәа ҳаҟан, иуадаҩхеит ҳаԥсҭазаара. Даара рҽынкамҵа Фениа илышьҭалеит. Насгьы ари госсовет рар Аҟәа ианалала, ишԥашәасҳәара, иуадаҩын аангылара ақалақь аҟны. Избанзар, аибашьра мацара акәымкәа, арҳәрақәа ирылагеит. Ишакәым, нас, ижәдыруеит ишрызныҟәоз аԥсуаа. Ирымԥыхьашәаз кны иргон, иршьыз дыҟоуп. Егьысгьы зыԥсҭазаара, дара рымшала зыԥсҭазаара иалҵыз даара ирацәаҩны иҟоуп. Ҳаргьы, уахык аҩны ҳшыҟаз иҳазнеит, агоссовет иалаз. Аха ҳаҩны зегьы еимырдеит, иаадырҳәит, ас патронқәак кны иааҩналеит. Абарҭ шәҟноуп иахьаҳаԥшааз, абарҭ апатронқәа ара ишәымоуп ҳәа, уи иашаӡам, лҳәеит Фениа Раминк. Ҳара ҳҟны апатрон ԥшаашьа амаӡам. Амала ҳара ҳажәгаразы шәааизар, ҳажәгагәышьа, лҳәеит, ҳахиоуп, ҳамазеиуп, саҳәшьеи сареи ҳауп иҟоу. Ну, ҳашьа иҷкәын дыҟан, университет дҭан, аха уи аҽны, уи аамҭазы ҳәаны иара, далҵны, рҵаҟа Гәымсҭа иахьгылаз убра дрылагылан, иаргьы уахь дыҟан, аҩны дыҟаӡамызт. Ҳдәылыргеит, шәалароуп рҳәан, аха нас, анцәа ҳрыцҳаишьазар акәхап, уажәтәи ала шәыҟаз рҳәеит, аха нас ҳаиҭаахоит рҳәеит, шәҽырмазеины шәыҟаз рҳәан, ҳаҩны зегьы аадырҳәит, убыс, акгьы ҳамгаӡеит рҳәан, ижәго иҳамагәышьа егьаҳҳәеит ҳаргьы, аха ҳааныжьны, оумашәа иубаратәы ҳааныжьны ицеит. Убри аанахыс уахынла аҩны аанҿасра даара ишәарҭан, уахынла акәым, иара аҽынлагьы, ҳафатә хәыҷқәа иҳамоу ааидкыланы, Старый район ҳәа, ажәытә раион, убра ҳаншьа иԥҳа дынхон, убра ҳцон уахынла. Устәи дарегь уа ҳашьҭа ианықәыллакгьы, дарегь аҩны ҳаауан. Нас, аанҿасра уаҳа ԥсыхәа ҟамлаӡеит, ҵҟатәи ацҳала, убра хәыҷык ҭынчра, абыржәы уаха аашаанӡа иржәуан, аҩнқәа дырҳәуан, аквартирақәа рыҩналаны, нас шьымҭанҵәҟьа абри дара рыцәаԥсымҭа азыҳәан, макьана ақалақь иалалаанӡа. Саҳәшьеи сареи ҵҟатәи ацҳала, абри Ешыратәи ацҳала иаҳаулагьы хара-хара ҳаишьҭаланы, убас убри ацҳаҟны ҳанықәс, наҟ, усгьы Ешыра итәаз ҳара ҳаҷкәынцәа ракәын. Минутку сейчас. Страшно, не в форме. Сира лаҳәшьа еиҳабы Фениа Аҟәа ианалҵ аҽны еибашьра дцеит. Сира Гәдоуҭа агоспиталь аҿы ацхыраара рылҭон. Приёмный покой ҳәа иахьаҿу, ахәцәа ахьыҩнаргалоз, убра ацхыраара иахьынӡасылшоз ала срыцхраауан. Ԥыҭраамҭаӡакгьы уа сыҟан. Нас Кәасҭа Ченгелиа еиҿикааит абри ансамбль Аиааира захьӡыз. Убраҟа, убрахь нас дсыԥхьан, уахь сигеит. Избанзар, аконцертқәа раҳҭон ани агоспиталь аҟынгьы, анаагьы аилагӡара даара иуадаҩын азыҳәан. Убра сыҟан, программак мҩаԥгаҩык иаҳасабала, иара Гәында аҟынгьы апрограмма мҩаԥызгон аҟнытәи, аԥышәа исымаз ала, убри ансамбль Аиааира аҟны убра саалахәын. Нас ансамбль «Аиааира» анеиҿкааха, аибашьцәа рзы еиҿыркаауаз агәышьҭыхгатә концертқәа дрылахәын. Аконцертқәа раҳҭон, аибашьцәа рҿаԥхьа ҳақәгылон. Даара иуадаҩын, ҳәарада, иахьа уара абри жәылара ицо аламҭалаз азыҳәан раԥхьа уқәгыланы ушәаҳәоит, ашәа рзуҳәоит, иудыруеит еибашьра абжеиҳараҩык зымгьежьыр шыҟало, аха аригьы гәышьҭыхгак ҳасабала игәышьҭыхган, убри аҟнытәи даара ргәышьҭнахуан абарҭ абри ансамбль «Аиааира» имҩаԥнагоз аконцертқәа. Ешыра аҟынӡагьы, апозициа аҟынӡагьы ҳааит. Ихәны инаргоз агоспиталь аҟны рҿаԥхьа ҳақәгылон. Сеидроума, убас абри аибашьра зегьы убри ала иаҳхагеит. Аибашьра анеилга еилаҟәаҟәаны еилажьыз зегьы еидкылатәын, еиҿкаатәын, раԥхьа анхарҭа, нас аусура. Уи зегьы аҟаҵара агәамч аҭахын, ихарҭәаатәын аклассқәа, азыҟаҵаратә уадақәа. Ҳгьежьны ҳанаа, аибашьра аамышьҭахь нас Фениа дырхәит аибашьраҟны, уи лшьапы дықәыргылатәын, хәыҷык лыцхраатәын. Аҟәа ҳанааи, ҳахьнеиуа ҳуаҭах ҳәа иҟаз аҟны, сара еилсыргозаргьы ус ицқьаны исзеилмыргар ҟаларын, изакәызаалакгьы. Иара дашьма злоуӡәӡәогьы тряпкак нырмыжьит, зегьы иҩныганы иргахьан. Аԥенџьырқәа ԥҽын, акы сеидроума, аангылашьа амаӡамызт. Ну, ҳахьиоз ыҟамызт, ҳахьтәоз ыҟамызт, зегь ҳмебель иҩнагылазоума, акы сеидроума, иҳамаз зегьы акы аанмыжьӡакәа дара иргоз ргеит. Дара ранахыс иаанхаз агәылацәа, нас, қырҭцәамзи ҳазлатәаз усгьы зегьы, идәылганы иргеит, акгьы ыҟаӡамызт. Уахык сҩыза лҟны, ерманцәа рҟны ҳаангылеит, Нанули Маилиан ҳәа лҟны, уахык, ҩаха убра ҳаԥхьеит. Фениа дыхәнагьы дыҟан, цқьагьы макьана лхәрагьы мӷьаӡацызт. Аха усгьы ҳарахь ҳаиасыр акәын, дарагьы ҳаиҭаԥсҭазаара ҳаиҭалагар акәын. Аԥенџьырқәа целлофанла ихҟьаны иаҳаулагьы, убра ԥыҭраамҭак убра ҳанхеит, уа ҳаҟан. Нас аусурагьы ҭыҵыр акәын хықәкыс иҳамаз. Аусура ҳҭыҵит, зегьы еилаҟәыбаса иҟоуп, уахьхыҵакырҭа ыҟаӡамкәа, уахьнеиуа ҳәагьы ыҟаӡамкәа, зегь ҿыц ишьақәыргылатәны убри аҩыза аҭагылазаашьа. Сҟәаҟәа инаганы иқәсҵеит, ииашоуп, иара Кьасоугьы дсыцхрааит, аха абри ахыб зегьы ведрахыла, амш анцәгьоу ведрахыла ақәа леиуан. Саркьа ҿаамызт, иара аҭыԥ иахьа ҳахьыҟоу ақырҭқәа ахәыҷтәы баҳча ҳәа ирымаз акәын, иара ахәыҷтәы баҳча иазыманшәаланы, убас акәын иара шыргылаз, нас ҳара ахореографиатә ҟәша, аоркестртә ҟәша, ҳҭыԥ маҷхеит, аҭӡамцқәа бжьыхны, азалқәа иахьыкәашоз еиҵыхны иҟаҳамҵарада ԥсыхәа ҳамамкәа, убас оумашәа иубаратәы аҿар рацәаны, убри аибашьра ашьҭахь иҭалар азыҳәан агәаҳәара змаз даара ирацәан. Едуард Уаҳаид-иԥа хәыҷык уажәшьҭа абри игәабзиара ахьысҳарахьы, ус, игәамбзиара цәырҵуа дыҟан. Ҳанҭыҵ, оумашәа иубаратәы, ақырҭцәа иҳалаз, ҳәарада, урҭ ықәҵны ицахьан, аӡәгьы дыҟаӡамызт, аха ҳара аԥсуаа иҟаз, аурысқәагьы, аусура ҳҭыҵит ҳазегьы. Аха ҳахьнеиуаз ҳәа ҳҵараиурҭа Маиак иҟаз арҭ ақырҭқәа штабс иҟаҵаны ирыманы иҳамаз ҳдокументқәа зегьы, ҳаинструментқәа, урҭ ухы иаурхәоз ҳәа акгьы ыҟаӡамызт. Зегьы қьаад инаркны зегьы ҿыц ишьақәыргылатәын, избанзар зегьы рыцҟьеит, ирблит, акгьы ыҟаӡамызт. Едуард Уаҳаид-иԥа сара уаҳа исылшом, саҟәыҵуеит аниҳәа, ну, шықәсык ҟара Аршба Алиоша ҳәа Челиабинск далганы дыҟан, убри ихьӡ ҳҳәан, ну, шықәсык аҟара, уи аҟарагьы уигьы самарым, иҳәеит. 1995 шықәса рзы акультура аҵараиурҭа Сира еиҳабыс лҩызцәа лыхьӡ анырҳәа илдыруан иамаз ауадаҩрақәа, аха лара лусура бзиа иахьылбоз иабзоуроуп уи мап ахьацәылымкыз. Кьасоу Ҳагба иакәын министрс иҟаз усҟан. Ну, иашахаҭаны уи хырҽхәарас, жәаԥшӡас исҳәаӡом. Иашахаҭаны сшышҵәыуо хаҭоз, мчыла иара аус зцызуа аколлективагьы зегьы садыргылан. Исыҳәаны, ҳаидгылоит, ҳбыцхраауеит, ҳбывагылоит. Аха цқьа ухәыцны, абыржәы-абыржәы акәзар, сазыразымхар ҟаларын. Уи аахижьҭеи 28 шықәса ҵхьеит, лара усҟан илызгәдуны еиҳабыс лыхьӡ зҳәаз лҩызцәеи лареи. Араҟа иаԥырҵеит ҭаацәарак иаҩызахаз акультуратә хәышҭаара. Иуадаҩын, ҳәарада иуадаҩын, ари аҿар реидкылара, иара аус зуа аусуцәа реидкыларадагьы иара ахыбра шьақәыргылатәын, иара қьаадла ишьақәыргылатәын, зегьы иҿыцны иҟаҵатәын убарҭқәа зегьы. Ҳәарада, нас акультура аминистр ацхыраара сырҭеит, аха убарҭ зегьы ҿыц, зегь ҿыцны ишьақәыргыланы иҟаҳҵеит, иара ахыбра, уажә иахьа ҳахьыҟоу, нас Воронов имҩаду аҟны, убраҟа царҭа даҳмоу, убра Гена Ламиа убасҟан апарламент аҟны дыҟан. Убри сиҳәан, нас ҳаиҩызцәан, саҳәшьеи иареи пату еиқәырҵон, ҳаргьы дыздыруан. Гагра аконцерт ҳаман, Гәында, убра Гена бааԥс уцхыраара сҭахуп, абри ҳахьцо ҳамаӡам, ҳаизеит, абри ахыбра аҵараиурҭа иарҭар азыҳәан ацхыраара суҭароуп, иахьыҟоу сбырбароуп, иҳәан, аҵхыбжьон имашьынала, амашьына афарақәа ркны иара ахыбра иарбаны Гена убас дацхрааны, убасҟан убри ахыбра ҳарҭеит. Нас Маиак иҳамаз ахыбра Администрациа, Аҟәатәи администрациа ирыҭаны, иара ҳара ҳахьӡала ииганы, ишьақәырӷәӷәаны убас иҟаҳҵеит. Ҳаизыӡырҩны, пату еиқәҵаны, иахьагьы иҟаӡам абри абас, абриаҟара асааҭ абри излымеи, сара абриаҟара зсымами, мамзаргьы даҽакы, еиҵашьыцра ыҟаӡамкәа, иахьа аӡә дагхаргьы, са избар ҳәа ишәаны дара хаз-хазы, дара рхала еибаҵәахны, убас пату еиқәҵаны аус руеит. Даара зҳәо еиқәшәо арҵаҩратә еилазаароуп. Насгьы здырра ҳараку. Аус зуа рызегьы аҟазараҟны даара аџьабаа збахьоу арҵаҩцәа роуп. Урҭ ведрахыла аԥхӡы казҭәахьоу асценаҿы, асцена закәу здыруа. Акультура аҵараиурҭаҿы уи акыр шықәса иахылаԥшуа аиҳабы лара ишылцәажәо еиԥш, ааӡараҿы иаԥхьагылоуп аламыс, апату еиқәҵара, аҿар аԥсуара рылааӡара, уи зегьы ирышьагәыҭуп. Аламыси апатуи, аҿар абарҭ аԥсуара еиҳа иазааигәаны рааӡара, рқьабзқәа пату рықәҵара, еиҳабы, еиҵбы рдыруа рыҟаҵара, убри сара сзы еиҳа даара акраҵанакуеит. Аха уи сҳәеит ҳәа, аҿар зыҟаҵарагьы ӷәӷәа ҳамоуп сҳәар сымҩашьар ҟалап. Аҟаза дыҽхәо иаҳзеиҭалҳәон 28 шықәса раахыс дызхагылоу аҵараиурҭаҿы ишеиҿкаау ҳкультура аҭоурых аҿы хьтәы нбанла зыхьӡ наунагӡа ианыҵаз аԥсуа композитор Оҭар Хәынҵариа еиҿикааз амилаҭтә рҳәагақәа роркестр, иахьа аизҳара амҩа иахьану. Иахьа аҵараиурҭа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҽарҭбаауеит, ирызҳауеит аԥсуа культура еиззырҳаша, иахәҭоу аҳаракырахь иназгаша аҿар. Рҵаҩцәа бзиақәа аус руан Оҭар Хәынҵариа иеиԥш иҟаз, иахьа иаҳцәыӡыз аԥсуа ҳкомпозитор ду ибзоурала аҵараиурҭаҟны иҳалшеит аиҿкаара, иахьа зегьы бзиа еицырбо аҟынӡа инеихьоу Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар рмузыкатә арҳәагақәа рыла ишьақәгылоу аоркестр. Зегь реиҳа ари узеигәырӷьаша, уажәшьҭа иахьанӡа абри аоркестр абзоурала имыӡыр ҟалап аԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа, ижәытәӡатәиу аԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа Уажәшьҭа имыӡыр ҟалап, избанзар аҿар ыҟоуп рхы ахьдырхаша, аҵараиурҭа иалгаргьы ирдыруан ишыҟоу аусурҭа аҭыԥ ахьроуша рхала аларааӡаратәы. Нас уажәы иахьабалакгьы уадаҩуп, ҳаекономика злаҟоу ала, улафахәы аганахьалагьы, аха иахьцалакгьы, абри аоркестр даара ҳаԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа аиур ҟалап, сара сгәаанагарала, избанзар бзиа ибаны иаҿуп аусура аҿар аус зуа. Даара хәыҷы ссирқәа ҳааӡахьеит. Дара аибашьра ашьҭахь раԥхьатәи иоуҳашьҭқәаз иреиуоуп ҵарҵара иаҳшьҭыз. Убасҟан Нодар Ԥилиа министрс дыҟан, дҳацхрааны, Иана Цәеиԥҳа. Иахьа аҵараиурҭаҟны аус луан, даара узеигәырӷьаша, шԥашәасҳәара, апрофессионал. Уи ақәыргылараҟынгьы, акәашарақәа рықәыргылараҟынгьы иара даара ибзианы зҟазара бзиаӡаны издыруа, насгьы аҿар бзиа ибаны, агәыблра дыркны аурокқәа мҩаԥылгоит. Ахореографиатә ганахьала ҳара иҳалшеит аибашьра ашьҭахь Иана лыбзоурала раԥхьаӡа акультура аҭоурых аҟны, Аԥсны аҭоурых аҟны раԥхьаӡа лааӡара, ахәыҷы дааӡаны абалет школ, раԥхьатәи аԥсуа балерина ҳәа Санкт-Петербург дышьҭны аҵара, Ваганова лыхьӡ зху, еицырдыруа Ваганова лыхьӡ зху аҵараиурҭа лҭаҵара. Иахьа ақәҿиарала аҵара лҵоит, нас уи зегьы еицырдыруоуп. Далганы данаалакгьы, анцәа иҳәар, лара ҿыц абалет школ, уи ушьҭа иара абалет дыррақәа лыманы даҳзаауазар акәхап ҿыц, нас уи раԥхьатәи ажәҵыс уҳәар ҟалоит уи аганахьала. 2008 шықәса раахыс Аҟәатәи аҵаралашаратә ҵараиурҭа ԥсахын Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультуратә ҵараиурҭа ҳәа, уи ашықәсаны иаартын ахәыҷтәы школ. Училище иаҵанакуа урҭ хышықәса аҵара рҵоит аҟәшақәа рыҩбагьы рҟны. Егьырҭ ахәыҷқәа фышықәса зхыҵуа инаркны, хәышықәса аҵара дҳарҵоит, иара убарҭ аҟәшақәа рыла, жәлар рмузыкатә арҳәагақәа, насгьы ахореографиатә ҟәшала. Ахәыҷи арҵаҩи агәреибагара анрыбжьало уусқәа маншәалахоит, аҵараиурҭа аушьҭымҭацәеи дареи аигәныҩра рымоуп. Уагьыцәҳароуп, аха насгьы игәшәамшәа ҳәашьа уақәшәароуп. Убарҭ угәра анеибага, ахәыҷы угәра анига, ииашоу амҩа дшануҵо угәра анига, нас аусура маншәалоуп. Сара убас сгәы иаанагоит, ԥыҭҩык абри амҩаду иаҳзаныгазар, аџьармыкьа иаҳзалгазар, егьи анаркотикатә маҭәашьарқәа ирцәаагазар, уи даара акраҵанакуеит, иара специалистк иаҳасабала дшьақәымгыларгьы ҳҳәап, хышықәса убри ашкол иалганы ианаауа 10 класск раамышьҭахь, мамзаргьы 11 иалганы иаауа, убри хәыҷык абри убас иҟоуп, ахәыҷы дахьаго иара ихаҭагьы изымдыруа. Убри даҳзацәыхьчар, уи даара акрызҵазкуа усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Бзиа иубароуп уара узҿу уусура. Аҿар, иахьа исцәагои ҳәа аусура умаакәа, абри иахьа, нас даргьы акы ргәы иалазар ҟалоит, аҩны џьара иманшәаламхазар ҟалоит, убарҭ зегьы ҭҵааны, нас иҳамоуп акурсқәа, акуратор рҳәоит, арҵаҩцәа ирхылаԥшуа, рҭаацәеи ҳареи даара ҳаимадоуп. Иахьа ҽнак ҳаиԥеиԥшуа дбаазар, аха даҽа ҩымш, хымш аныҟалалакгьы, нас аҭаацәа рышҟа аҭелқәа ҳарзасуеит, иааҳгоит, ҳархылаԥшуеит, ҳшырхылаԥшуа анырбалакгьы, дара идмырдырӡакәа, зны-зынла абри аџьармыкьа ашҟа шәцаны иҟәбақәа шәналс-аалсны игәашәҭеи, џьаракыр уахь аӡәыр ҳҵаҩцәа аӡәыр дыжәбозаргьы иоуазар ҳәа. Абри хәыҷык, абри ашықәс, аха нас ахԥатәи акурс аҟны ианнеилакгьы, нас иаҳа дара ирызҳауеит, дара рдунеихәаԥшышьа аҽаԥсахуеит, нас иаҳа аҟазара ашҟа иианагоит, аҟазара ашҟа иаҳа Рызегьы асцена ашҟа ацәырҵра, ргәы зыблуа аансамбльқәа рышҟа рышьҭра, убри дара хықәкыс ҳаргьы ҳамоуп, даргьы ирымоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи зегьы иахыҵәаз аҿкы чымазара иахҟьаны, аҵараиурҭа аусурақәа еиҳа еиҵатәтәын, аха араҟа уи рыламкьакьар залымшахеит. Сира ҿыц аԥсҭазаара Анцәа илаҭәеишьеит ҳҳәар ҳҩашьом, гәыла, ҟазшьала, цәаҩала иҟәымшәышәу, аха ԥсабарала агәаӷь ду змоу Сира акыр зыҽзырцәгьаз ачымазара даиааит. Ҳдырраҭараҿы зынӡаск иарбам аӡыргара аҟаҵара, аха иахьа зҭоурых шәзеиҭаҳҳәо афырхаҵа лҭагылазаашьа ҳацклаԥшны хылаԥшрада иаҳзаанмыжьит лажәақәа. Ҳәарада, уи аганахьала аџьабаа збоз, иахьагьы уи аус аҿы аԥхӡаша казҭәо раҳаҭыразгьы. Гәыниа Астик Қырбеи-иԥа, Занҭариа Дамеи, Сидрума, амедеҳәшьцәа. Но иахьа убриаҟара, иахьа иубар, избаргьы срывсуеит, исыздырӡом, избанзар иршәыз, рҿы сабрадақәа ирҿаз, иршәыз ала аӡәы ихы-иҿы хҵаны исымбаӡеит, аха дара сара сзы, схазы мацара акәӡам изысҳәо, ишьҭаз ачымазцәа зегьы убриаҟара гәыкала ирзыҟан, убриаҟара ирызнеиуан, абри са исусӡам ҳәа акәымкәа, асанитар иус аҳақьым аныҟаиҵозгьы аамҭа ҟалон. Убарҭ убра аус зуаз зегьы убриаҟара рус бзиа иабаны иаҿын, уи еилых рымаӡамызт, ари са дыстәуп, уара дутәуп, егьи дитәуп ҳәа, ауаҩԥсы еиқәырхара акәын изҿыз. Убриоуп исҳәарц исҭаху, уус бзиа убозар, аус ахьыбуазаалакгьы, гәыкала уазыҟазар, ҳәарада алҵшәа имоур ҟалаӡом. Аԥсуа дҭызгоз, егьырҭ амилаҭқәа дрыламҩашьо дҟазҵоз, иламыс, ипату, ихымҩаԥгашьа, ихпату ақәҵашьа, абарҭқәа зегьы ираԥхьагылан, ираԥхьагылазароуп. Ауаҩԥсы даниинахыс аҭаацәараҟны ишьҭикаауа аҟазшьа убри ԥхьаҟа дамгар ҟалаӡом. Аҭаацәараҟны иҟазароуп аламысгьы, ақьабзгьы. Аҩны сасык дааины сыхәҷын сара, ишԥыкәыз сара сцаны сшышьҭалоз. Уаха егьрааны итәазаргьы убра сырхагылазар акәын. Уи азыҳәа сара егьсыхьӡомызт, адырҩаҽны сыҩиар сызхара сыцәон, сыԥсы сшьон, аха уи мчыла аӡәгьы исирҟаҵаӡомызт. Ҳәарала, абас ауп ишыхәҭоу анырҳәалакгьы, ушыхәҷу иубаз, аҩны аҭаацәараҟны иубаз, уи уламлар ԥсыхәа амаӡам. Иахьа хәыҷык уи сара аӡәы дласырҟәуа Анцәа иумҳәан. Анцәа иумҳәан, аха иаҳа иҵегь инарҵауланы, абри уажәшьҭа аӡәыр иҟаиҵома аԥсуараҟны, ари ақьабз ажәытәра иагеит ҳәа, ажәытәра акгьы амгаӡеит. Убрахь ҳаназыхнымҳәы, даргьы, ҳаԥсуара, ҳқьабзқәа ҳанрызхнымҳәы, даара ҳусқәа хәыҷык иуадаҩхар ҟалап. Ҳарцәхьаҵуа ҳалагеит цәгьа. Цәгьала ҳарцәхьаҵуа ҳалагеит, даара исҭахын ҳаиҭазыхынҳәыр. Уи лара лыԥсҭазаара илзаҟәымҭхо дунеихәаԥшыроуп.